Fidèl a RVM, fidèl a 93.3 la. É wi, a pa on pwen twa, mé i ka di zòt on bèl bonjou. Wi, Jean-Pierre ka voyé on bèl bonjou ba zòt dépi Gozyé. É bonjou-la, sé pa an gozyé a zòt kè i ké désann, mé fò i désann an kè a zòt, paskè i ka vin dè kè an mwen. Bon, bonjou, gozyé, kè. Mé si nou ké té kay adan kè a sa kè nou ni a aprann jòdi-la. Wi, lèson a jòdi-la, jòdi mawdi 3 òktòb 2023. Dépi sanmdi, nou ka vwè misyon a Bondyé avè nou. Prèmyé pati-la sa, ké ni an dézyèm pati. Jénèz 3, vèsé 9, rèsté la, rèsté adan lèspri-la: « Mé Létènèl Bondyé hélé nonm-la, é i di : Ola ou yé ? » Bon, an di bonjou, an di pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, kay ni apré ankò. Mé wi, fò an di zòt tit a lèson a jòdi-la, sé Bondyé-la ki rivé a fè yonn èvè nou, wi, Bondyé-la ki rivé a fè yonn èvè nou. É pou lasuit, mwen pa oubliyé, fò nou priyé, é sé sa kè nou kay fè. A wi, Papa, ou rivé, sé sa ki té adan lidé a'w, ou rivé. É a pa vou ki rété skotché, sé pétèt dé ou twa moun ki rété skotché pou vwè kè ou rivé. Mé pa rèsté gadé sa, anki di, sa bon, paskè i rivé, é sa bon pou mwen, sa bon pou zòt. Mèsi pou dévlòpman-la ou kay ban nou la parapòt a tit-la, a tit a lèson a'w. Kè tout pawòl rivé désann, é si tini on biten pou rimonté, sé glwa a'w la pou nou voyé ba'w. Mèsi anpil, Papa, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, nou ka tonbé onfwa onfwa menm adan pawòl-la. Nou kay li rakontaj-la ki ka fè nou sav kè Jézi fèt é ki ka twouvé adan Matyé 1, vèsé 18 a 23, é ka rakontaj-lasa ka di nou si Bondyé. Ében, annou li'y. Mi dékatman-lasa, sé ki mannyè kè Jézi Kris fèt. Mari, manman'y, ki té fiyansé èvè Jozèf, i twouvé ansent pa aksyon a Sentèspri-la. Avan kè yo twouvé yo ka viv ansanm. Jozèf, mari a li, ki té ka aji adan sans a fè sa ki byen, é ki pa té vé sali, ou konprann byen, trenné adan labou. I pwopozé dè séparé èvè'y an sikré. Alòskè i té ka sonjé fè sa, mi, on zanj a Sényè-la parèt douvan a'y, adan on rèv, é i di'y sa : Jozèf, gason a David, pa pè viv épi Mari, fanm a'w, paskè timoun-la ki an vant a'y la, sé pa opérasyon a Sentèspri-la kè i la. I fè on gason, é i ba'y non a Jézi. Sé i ki ké sové pèp a'y dè sé péché a yo la. Tousa fèt pou kè fèt sa kè Sényè-la i di kè i ké fè pa bouch a pwofèt-la. Mi, fanm-la ki vyèj la ké ansent, sé on gason kè i ké fè, é yo ké ba'y non a Emanyèl, on non ki vé di Bondyé avè nou. Wi, Bondyé avè nou, Emanyèl. Bondyé ki té ka rété avè pèp a'y adan sanktyè-la, i konyéla ka rété avè yo adan kò-la, an chè é an zo, nou pé di, a Jézi a Nazarèt. Douté'w, pa Jézi ki fèt. Bondyé té ka fè nou vwè an mannyè ki vré, lanvi a'y ki pa janmè arèsté dè twouvé avè nou adan nati-la é misyon-la. Gason a Bondyé, i té a 100 % an moun é a 100 % divin. É sé li ki ka révélé sa. « Mwen sé chimen-la, vérité-la é lavi-la. Pon moun pé pa vin owa Papa si i pa pasé pa mwen. » Jan 14, vèsé 6 la. É konyéla, nou ké li Jan 1, vèsé 14 a 18 pou vwè ka nou pé aprann dè enkarnasyon a Kris si misyon a Bondyé pou nou. Jan 1, vèsé 14 a 18. É Pawòl-la twouvé'y divini chè é i té ka rété èvè nou, foul épi gras-la é vérité-la. É nou kontanplé glwa a'y, on glwa kon glwa a sèl Gason a Papa-la. Jan, sé on témwanyaj kè i bay lè ou vwè kè i hélé : « Sé sila kè an di dè li, sila ki ka vin apré mwen, i vin avan mwen, paskè i té la avan mwen. » É nou tout, nou risivwè dè tou sa kè i tini, é gras pou gras. Paskè Moyiz i risivwè lalwa-la, é gras-la é vérité-la, sé pa Jézi kè i rivé. Pon moun pa janmen vwè Bondyé. Sèl Gason-la ki ka twouvé'y adan Papa-la, sé i ki ka fè nou konnèt li. Bondyé, i pouswiv misyon a'y. Apré sa, pa Jézi Kris, i twouvé'y adan chè a sé timoun a li, plen foul épi gras-la é vérité-la. Sèl Gason a Papa, Jan 1, vèsé 14. Wi, sèl Gason a Papa, i menné an bout sé pwofési a Tèstaman Pasé la. É dapré plan diven-la, i divini yonn avè nou. Bondyé adan chè a sé moun-la. Bondyé misyonè-la ka kontinyé réyalizé bout a'y, an gran fransé, son dessein. La, nou kay réfléchi tibren. Réfléchi si sa sa vé di lèfèt kè lanmou a Bondyé pou nou i tèlman gran, pou pa di fò, kè i vini vwè nou adan limanité an nou menm. Sa vé di, adan sa kè nou sé, dé nonm é dé fanm, dé kréyati kè Bondyé kréyé. Ki mannyè kè nou pé réponn a lanmou-lasa ? Padon, èskizé mwen. Ki mannyè kè nou an dwa dè réponn a lanmou-lasa ? Pi plis, lè ou vwè kè nou ka konsidéré misyon-la kè nou tini a fè pou sé lézòt-la. Ankò on fwa, kèsyon-la pozé, a nou dè chèché répons-la. Chèché répons-la ki ka vin dè kè a'w. É, oditè RVM, sé konsa kè nou ka bout pou lèson-lasa, é nou ka priyé Papa. Wi, Papa, wi, mé ou rivé, o Papa, ou rivé a fè yonn avè nou. Ou lésé tout glwa a'w, ou désann. Ou pasé pa on fanm pou enkarné'w. An mannyè, si an pé di, ki imajé dè dézenkarséré nou adan karkas a lanmò-la. Si ou pa té vin pou fèt, si ou pa té vin mò si kwa-la, nou té rété pri, pri adan lanmò-la. Mé konyéla, lè ou vwè nou ka kwè an vou, lè ou vwè nou ka aksèpté'w, i pé pa tchenbé nou. Nou ka mò, sé vré, mé i pa tini pon pouvwa si nou. Wi, Papa, ou rivé, ou rivé a fè yonn èvè nou. Tout moun an kapasité dè twouvé'y sové. Sé sa kè ou fè si kwa-la. Mé fò nou aksèpté kwa-la. Onlo moun, mé menm adan pawòl ou ka di kè pou onlo moun kwa-la sé on tèt fòl. Mé pa kouté tou sa moun ka di, annou gadé tèt an nou dwèt é zyé an nou braké si Jézi Kris, chèf é, kon yo ka di adan pawòl-la, konsomatè a fwa an nou. Wi, sé i ki byen plis ki misyé konsomatè, ki ka ba'w sa kè ou tini dwa, sa pou'w fè, oubyen sa pou'w pa fè, pou rété adan légalité-la, rété adan lign-la pou maché la, pou swiv Jézi Kris. Mèsi anpil, Papa, pou sé pawòl-lasa ki rantré, mé ki rantré fò menm. Mwen priyé an non a Gason a'w. Sé sa menm.